Ne'ebé dignu. Tanba ida-ne'e la iha objesaun husi bankada Fretilin atu bele haree ba asuntu sira. Atu prova katak tebes ka lae kareta kansela, ita-boot sira-nia rekoñesimentu? Tuir deklarasaun ne'ebé bankada tolu sei halo, sira dehan sira sei husu ba Parlamentu atu kansela, sira la dehan sira kansela. Lee didi'ak sira-nia deklarasaun, iha pájina segundu hatete sira husu Parlamentu atu kansela. Nune'e, husu mós ba meza Parlamentu, no ba administrasaun Parlamentu, atu klarifika prosesu kona-ba kareta sira-ne'e to'o agora oinsá, se kansela duni ka lae, no ami sei hatama rezolusaun atu bele legaliza kanselamentu ida-ne'e, espera katak bankada tolu ne'e sei la iha objesaun ba ida-ne'e. Maibé tuir informasaun katak kareta iha dalan karik, para opozisaun iha koñesimentu ruma ka lae? Ida-ne'e loloos tenke husu ba sira, tanba opozisaun la iha koñesimentu kona-ba prosesu ne'e, prosesu ne'e administrativu, la liuhusi polítiku sira, maibé husu Parlamentu atu klarifika prosesu ne'e, atu hatete dehan kareta iha ne'e ona ka lae, se iha ne'e ona, saida maka atu akontese ba kareta sira-ne'e, se bele karik fó kareta sira-ne'e ba setór sira ne'ebé presiza, hanesan saúde, edukasaun, no polísia, no haree hanesan polísia mós presiza kareta foun. No karik presiza mós investigasaun ruma ba prosesu aprovizionamentu ba kareta sira-ne'e. Atu hatene loloos keta halo ema balu manán husi kotuk fali ho prosesu ida-ne'e. Iha mós pergunta ida tan, distinta deputada. Iha públiku liu EUTL mós jeneraliza katak seidauk de'it rona pozisaun husi opozisaun sira-nian ba kareta rasik. Signifika ita-boot sira mós konkorda mós atu hola ou la konkorda? Ida-ne'e de'it mak hakarak rona. La konkorda, husi bankada Fretilin ho bankada PLP desde inísiu la konkorda. Tanba ida-ne'e mak durante debate aprezenta proposta, ne'ebé la hatene mídia sira hetan asesu ona ka lae, proposta atu halo alterasaun, atu hasai osan ne'e, redús osan ne'e husi Parlamentu nian, atu muda fali ba setór saúde, para atu bele kria sentru saúde rua, ida ba moras fuan, ida ba moras kanker. Maibé momentu ne'ebá kedas, ministra Élia rasik hatete dehan la presiza, no deputadu sira husi bankada tolu la simu ami-nia proposta i vota kontra ami-nia proposta, no to'o ikus sira vota a favór ba osan sosa kareta, maibé bankada Fretilin ho bankada PLP vota kontra. Atu prova katak ita-boot sira loos duni ita-boot sira-nia viatura sira-ne'e aat no manutensaun ho kustu boot, tebes duni? Kareta balu, husi deputadu balu, be iha problema balu duni, ne'ebé manutensaun boot, mas ida-ne'e agora loos kestaun, tanba iha prioridade Estadu nian ne'ebé boot liu, hanesan saúde, edukasaun, ne'ebé loloos ita tenke fó prioridade liu duké kareta. Iha, to'o iha ne'e situasaun iha manifestante sira manas, saida mak opozisaun atu rekomenda ba manifestante sira atu kontinua halo manifestasaun ida ho dalan legál, ho dalan loos, para depois kontribui nafatin ba luta injustisa ita-nia rai. Manifestasaun la importante atu be sira bele hato'o, estudante sira, joven sira bele hato'o sira-nia hanoin, sira-nia aspirasaun, tanba ida-ne'e mak be ami bele rona para atu bele hatene saida mak importante ba ita-nia sosiedade. Ita labele aproveita situasaun ida-ne'e para atu halo violénsia, husu de'it atu mantein nafatin halo demonstrasaun ne'ebé pasífiku, husu mós ba autoridade sira atu kontrola situasaun ho kalma, labele responde fali ho violénsia mós ba manifestante sira, atu ita hotu bele moris nafatin armonia nia laran, maibé ita labele ignora krítika ne'ebé konstrutivu ba ita-nia nasaun. Señora deputada, kareta ne'e mak mai duni, parte opozisaun prontu simu? Parte opozisaun prontu atu hatama rezolusaun para atu kansela prosesu kona-ba kareta. Se kareta mak mai duni, entaun prezidente Parlamentu, no meza Parlamentu, no administrasaun Parlamentu, mak sei tenke depois hatán saida mak sira atu halo kareta. Karik bainhira mós sei hatama rezolusaun? Ami prepara hela para atu tempu badak atu hatama rezolusaun. Obrigada. Obrigada barak. Obrigada barak. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Obrigadu. Bom trabalho, Mendes.